کس بٹک شہرت کہ راہیل مانگر، اف بٹ کہ لاگ ٹی دا افمش۔ تے قدردانے قدر بے قدرمش، نی ہنوکا وخت نا ڈولا ہنک۔ کل آن مست گدان ٹی وی نا منت وار اٹ، ڈاکٹر اسلم صاحب نا منت وار اٹ، ہرا کیرتر ادبی دیوان کہ پروگرام اس اڈ تس تو بریوہ، کل آن مست فرد اس بنوہ۔ دا بلوچستان نا دھرتی گل مرو باغ و بہار۔ واہ۔ دا بلوچستان نا دھرتی گل مرو باغ و بہار، کیرتر نا دا ردوکا گواڑخ آتا خوشبو آن۔ واہ، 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 واہ۔ دا بلوچستان نا دھرتی گل مرو باغ و بہار، کیرتر نا دا ردوکا گواڑخ آتا خوشبو آن۔ واہ، بھاز جوان۔ فرد اسے کہ تارمغا تاریخ قوم آتا ہرک۔ تارمغا تاریخ قوم آتا ہرک، علم انا تس شمع اوفتے روشنی۔ واہ جی، واہ جی، واہ جی۔ تارمغا تاریخ قوم آتا ہرک، علم انا تس شمع اوفتے روشنی۔ قطعہ غزل اسے کہ نی ہنوکا وخت انا ڈولا ہنک۔ نی ہنوکا وخت انا ڈولا ہنک، تے قدردانے قدر بے قدرمش۔ نی ہنوکا وخت انا ڈولا ہنک، تے قدردانے قدر بے قدرمش۔ مہر تس پل چنک تو چٹیت نی۔ واہ۔ مہر تس پل چنک تو چٹیت نی، بج اگہ نفرت نا چٹ تس پکمش۔ واہ۔ تے قدردانے قدر بے قدرمش۔ مون لکھانٹ کہ شاعر نادان موضوع دو بتو۔ واہ۔ شاعر نادان موضوع دو بتو، فکر انا شمع تیا شا کرمش۔ واہ، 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 واہ۔ شاعر نادان موضوع دو بتو، فکر انا شمع تیا شا کرمش، تے قدردانے قدر بے قدرمش۔ سلام صاحب لکھانٹ کہ آزمائف امتحان اٹ شاتنی۔ آزمائف امتحان اٹ شاتنی، پمبہ خسے، خستو پل خسمش۔ آزمائف امتحان اٹ شاتنی، پمبہ خسہ، خستو پل خسمش۔ تے قدردانے قدر بے قدرمش۔ مقطع کہ کس بٹک شہرت کہ راہیل مانگر۔ واہ۔ کس بٹک شہرت کہ راہیل مانگر، اف بٹ کہ لاگ ٹی دا افمش۔ واہ۔ تے قدردانے قدر بے قدرمش۔ کس بٹک شہرت کہ راہیل مانگر، واہ۔ اف بٹ کہ لاگ ٹی دا افمش۔ واہ۔ تے قدردانے قدر بے قدرمش، نی ہنوکا وخت نا ڈولا ہنک۔ واہ۔ پین غزل اسے۔ واہ، ارشاد۔ لگسہ دن کہ شمع اس لگے۔ لگسہ دن کہ شمع اس لگے، مچ پروانہ غاک الہ نے آ۔ لگسہ دن کہ شمع اس لگے، مچ پروانہ غاک الہ نے آ۔ مردہ غاک مسنو الہ زندہ۔ مردہ غاک مسنو الہ زندہ، کسکو دیوانہ غاک الہ نے آ۔ مردہ غاک مسنو الہ زندہ، کسکو دیوانہ غاک الہ نے آ، مچ پروانہ غاک الہ نے آ۔ نی الہ پاسہ کنتو بود افک۔ واہ۔ نی الہ پاسہ کنتو بود افک، ہلکو ویرانہ غاک الہ نے آ۔ مچ پروانہ غاک الہ نے آ۔ بس۔ نے خنو نشہ غاک پرینگر۔ واہ۔ نے خنو نشہ غاک پرینگر، ندر و میخانہ غاک الہ نے آ۔ نے خنو نشہ غاک پرینگر، ندر و میخانہ غاک الہ نے آ۔ مچ پروانہ غاک الہ نے آ۔ مقطع کہ داسہ راہیل، نے تو راہیل سارے گوئنگے۔ واہ۔ نے تو راہیل سارے گوئنگے، سار و گردانہ غاک الہ نے آ۔ نے تو راہیل سارے گوئنگے، سار و گردانہ غاک الہ نے آ، کسکو دیوانہ غاک الہ نے آ۔ واہ، واہ، بالکل۔